Kuyuchik antakuna ashtawan kuskata hapishka pachapika, tawka wawakunami ñawpa kawsayta kawsachik pukllaykunata, rimaykunata, yachachikkunatapash sakishpa rinkuna. Pasa demasiado tiempo encerrado en el cuarto. Imashnashunta? Nachu mamitapaman kachashpa alli kanman? Haku. Shuk ñawpa pukllay chinkarikpika shimikunapash, yuyaykunapash, ñukanchik kawsaykunapashmi chinkarin. Entra, hijito. Aquí vive mi mamá. Mamitaw. Haw. Minkachiway, mamita. Shamupay, wawa, shamupay. Maymantata chira shamukunki? Mamita, ñuka churi Mateotamari pushamukupani. Wasipillata cuartopi wichariyashpata máquinakunawan pukllashpa ñana llukshikpimi ñukanchikpa kawsaykuta riksichun, ñukanchikpa shimikuta riksichunmi apamukupani, mamita. Makiwan tawishka, chakiwan tawishka, shina nirka. Mateoka yachakuna munaywan rikun. Primero tienes que escoger tres tortas del mismo color. Saki significa dejar, por lo tanto no debo hacer nada. Ah, ya. Sigues. Asha ashami rikurka, pukllaypash yachakuy kashkata, shimipash rimakpilla kawsay kashkatapash. Kanchis, kallariman tikray. Significa que debes volver al inicio. Oh, qué vaina. ¿Y qué tal, Mateíto? ¿Qué te pareció convivir un poquito con nuestras costumbres? La verdad es que sí me pareció muy lindo. Pude jugar tortas y pude conectar con mis costumbres y poder ver a mi abuelita. ¿Y por qué nunca me enseñaron el idioma kichwa, jugar con las tortas? Se me hizo muy difícil conectarme con los niños porque ellos hablaban kichwa y yo no entendía. Sí, hijito, perdóname. Fue un grave error alejarte de nuestras raíces. Tranquila, mami, aún estamos a tiempo. Ojalá que sí. Tortas pukllayka mana pukllanallachu kan, kichwa runakunapa kawsay yachaymi kan.